Are, iji madam ngom hajira tom dua de. Sibol lengkeng ko movie langkam dai de. Sibol lengkeng ko movie pelagi de. Oho, aku ko mupa sikai de. Aku mo kono ko nudai de. Moin to ka de, idom dugla kang ke pelagi de. O speed dugyam pelagi ya. Time ko late du boda. Speed pa dugyam pelagi de. Iji madam marbo meka pede, kono kamai ludan de. Sibol lengke dem pas TV ko pelagi de. Abar. Abar no min tani amo holo lenna ngo kamilong hajira lo enka himo rakbon. Abar no airu mana toko de. Abar no hupak lokke tani amo holo lenyi mapeka de. No airu mana abar ko. Melo hajira enna me, no petom min basiru ne. Abi de kolon. Nok kisane kamaeda. Hupak lokke no tani amo holo lenyi mapeka. No airu mana abar ko mai. Nok legape pura pedok dojeng kenyimang, donyi pamki kenyimang. Alo enna, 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 enna. Ami daman pasiligi bang. Hupak lokke no sosma gela lenyi mapeka. Nok dumit de tuglong kolo mino, no nyogyam dun. Hilo hajira nyenyam po nyogyam ye. Inka baren no. Tani amo lo hupak lokke lenyi mapeka. Ekdom no airu mana abar ko. Tadung ai. Tuglo migom. Tadung ai. No tadung ai. No tuglo migom no lenna mino. Ngo lodi lokke nok legape hajira andu ne nom mata kolo. Nom papa mila ngo lodi lokke nok legape hajira antu du. No lenma milo ngokum hupa ekum la asok kela dola duda pe. No lenna tuglo migom no lenna. Ekdom airu mana atu ko bidung de. Pak lokke no lenyi mai tadung ai. Ekdom no dumit kom kamang. Ngokem ka toka dumit de danger dung nokke ai ta ko kom kamang. Sosma gedung. Ida kom na ager kama na komai. Nok kisana kama. Pak lok na lenyi ruma peka. Hina, oh, hina. De miyem hina. De na mela na original ko tok dura. Hina. Iya.